Бичкдүд сул цаган сән таалтаһар давулх зөвтә. Цуг орн-нутг бичкдүдин наадна комплексар болн спортын оборудованяр теткгдх зөвтә гиҗ Әрәсән тосхлтын министерств тоолҗана. Балһснд сән таалта бәәдл тогталһна зураһар Элстд болн таңһчин районар 28 площадкс тосхгдв. Иим комплексмудын тосхлт 2019-гч җил федеральн төсвәр эклсмн. Эн җилин чилгч күртл бидн дәкәд нәәмн площадкс тосххар зуралҗанавидн. Бичкдүд энүнд цагань давулҗахинь үзхд байрта. Федеральн цутхлңд иим дөң күргснд ханлт өргҗәнәв. Дәкәд болхла, буйнч седкләр нөкд болсн улст болн эврә дурарн мана таңһчин уульнцс кеерүлҗәх улст бас ханлт өргҗәнәв. Бидн хамдан Хальмгт олнд таалта һазр кеҗәнәвидн гиҗ Бату Хасиков зәңглв. Хальмгт балһснд сән таал тогталһна федеральн төсвәр олна олзлдг һазр яслһнд онлайн дууһан өгдг керг цааранднь давҗана. Өгсн дууһин тоодгин ашар регионд 2023-гч җил ясвр кех һазр болн дизайн-төсвс шүүгдҗ авгдхмн. Түрүн болҗ онлайн кевәр дууһан өгдг арһ давсн җил эклсмн. Энүнә хөөн орлцачнрин то кесг холванд өсв. Дууһан хөн сарин 30 күртл 08.городсреда.ру сайтд, «Госуслуги.Решаем вместе» платформ олзлҗ, олна һазрт цуг орлцҗах муниципалитетмудын волонтермудын приложень олзлҗ өгч болҗана. Алдр Диилврин өдр угтҗ таңһчин прокурорин дарук Арслан Мухлаев Алдр Төрскән харсгч дәәнә болн Хальмг Таңһчин бүрткллһнә органа ветеран Николай Иванович Ищенко өөрдҗ йовх байрла йөрәв. Дәәнә орлцач Элстд 1927-гч җилин така сарин 15-ла төрсмн. Дәәнә өмн долан класс чиләсмн. Алдр Төрскән харсгч дән болҗах цагла совхозд көдлҗ, Хар һазрур мал туудг бәәсмн. 1944-гч җил цергт мордҗ, «Ураган» харул кедг кермнд Ар үзгин флотд церглсмн. Хойр дәкҗ усна цергин тоод Англюр кермс күргсмн. Дәәнә даалһвр кеҗ йовх усна дора йовдг оңһцс харулсмн. 1951-гч җил Элстүр ирҗ, төрсн һазран өндәлһҗ, олн җилдән җолач болҗ көдлҗ йовсмн. Хальмгт хөн сарин 9-лә «Мөңкрсн полк» нерәдлһтә тогтсн авъяст хүврсн керг-үүлдвр хуучн кевәр давхмн. Сүл «Мөңкрсн полк» акц очн кевәр 2019-гч җил давсмн. 2020-гч болн 2021-гч җилмүдт коронавирус тарсн учрар акц интернетәр онлайн кевәр болсн билә. Эн җил Диилврин өдрлә акцин орлцачнр Элстд 10 часла цутхлң талвң деер цуглрхмн. Цуглрсн әмтн 10 час 40 минутла эклҗ көндрхмн. Балһсна бәәрн әмтн Алдр Төрскән харсгч дәәнд орлцсн эврә элгн-садна болн өөрхн улсин зургуд өргҗ йовхмн. Эн керг-үүлдврт орлцхин төлә дәәнә орлцачин эс гиҗ тылд көдлҗ йовсн күүнә зургиг белдх кергтә. РИА «Калмыкия» Хальмг Таңһчар үүлддг федеральн церглтин зарһин приставмудын залта бооца тогтав. Эн харһлтд зәңгллһнә агентствин директор Хонгор Марилов, таңһчин приставмудын һардач Роман Мухортов орлцв. Энүнә ашар хойр учреждень зәңгллһнә көдлмш давулх болн ведомствин церглтин үүлдврин тускар зәңглх болв. Хальмгт цуг Әрәсән регионмудын волонтермудын җисә дөңндг буйнч кергүдин регион сән гисн дамшлтын секәтә марһан эклв. Энүнә һол күцлнь Хальмг Таңһчд буйнч кергин җисә делгрүллһн гиҗ бүрдәһәчнр тоолҗана. Эрлһсиг сурһульчнрин, оютнрин, цаһан мөңгнә, буйнч керг көдлҗәх улсин волонтермудын җисән янзмудар хөн сарин 13 күртл орулҗ авхмн. Марһанд буйнч кергүд дөңнҗәх коммерческ биш, правительствин биш организацмуд болн муниципальн учрежденьс орлцҗ чадҗана. Хальмгин цутхлң хурл келн-улсин спортын «Эрин һурвн наадн» марһана бүрдәһәч болҗана. Керг-үүлдвр өөрдҗ йовх әрүн Үрс сар угтҗ давулгдҗана. Марһас хөн сарин 29-лә давхмн. Наадн 11 часла эклхмн гиҗ РИА «Калмыкияд» давсн брифингд Йонтн гелң келв. Марһанд кен болв чигн орлцҗ чадҗана. Эрлһиг наадн эклх өдр өгч болҗана. Дөрлдәнд орлцх күн паспорт болн эмчәс эрүл-мендин герч цаас авх кергтә. Дәкәд болхла, орлцхар бәәх күн эркн биш хальмг хувцта ирх зөвтә. Хәләҗәх улс бас үндсни хувцта ирхлә сән болх гиҗ зарлгдҗана. Дәкәд болхла наадн болҗах һазрт страховой агентнр көдлхмн, эдн эрүл-мендин страховань кехмн. Дәкәд болхла марһана өмн 9 часла цуг әмтә тоотын төлә мөргүл болхмн. Наад хәләхәр бәәх улсин төлә автобусмуд йовхмн. Керг-үүлдврин йовудт хальмг бүс бәрлдәнә, бөкин, саадгас халһна марһас давхмн. Дииләчнр болн мөрәчнр мөңгнә ачлвр авхмн. Дәкәд болхла марһана һол керг-үүлдвр 21 дууна урлдан болхмн. Энүнд диилсн күн мана орн-нутгт кегдсн автокөлгн авхмн.